Rateco, Nela dia Mwela Kongo. Mfumu Kimbangu, un précurseur de l'émancipation du peuple congolais. Dans la lutte pour l'émancipation du peuple congolais face au joug colonial belge, Mfumu Kimbangu se distingue comme un précurseur. Dès 1921, il fustige la politique coloniale belge en prônant un discours de non-violence. Il défend l'égalité des droits devant la loi et réveille la conscience noire face à l'idéologie oppressive des colons. Pour les Congolais de l'époque, Mfumu Kimbangu était un prophète, un visionnaire, un nationaliste. En revanche, pour les missionnaires et l'autorité coloniale, il était perçu comme un personnage dangereux, incitant la population à la révolte et s'attaquant aux principes fondamentaux de la suprématie coloniale. Mvuluzi Kimbangu devient ainsi un homme à abattre. Un témoignage, celui de Mbuta Zoka, révèle l'importance de Mvuluzi Kimbangu pour ses partisans. Diadisilanga muna dibundu dia Mbanza Velela, tuna muna mbanza Kisantu, vo kuna Kikonka, vo twisidi vava, kadi vo vava Tata Kimbangu fulu ki kavundila, ntangu bankanga muna Mbanza Nkamba, batekila kwiza yani mu fulu eki. I walomba mpasi vo kavunda, i watekila sisa diaka bimangu biani mu fulu eki. E vata didi ka diakala ye nlangu ko. Yani walomba, e wakota, walomba kwa Tata Mvangi Mpungu Tulendo muna mazulu, e nlangu wavaika. E yani diaka wakamba vo, mono kani ngiele, bamono si basala mu lunga tiya, mpasi vo salu kiame kiamata. Vo tuti kwiza vava, ka tuti kwizila ndambi nti ko, kansi tuti mona yani mosi kibeni mvuluzi eto, Tata Kimbangu. Nti wowo, depuis 1921, bimangu bia mu mpila mu mpila biti salama vava, ba mayela, mvita za mu mpila mu mpila, mama bisalu, mabuta, bisalu biabio, mu kati nlangu wowo, e mu kati nti wowo, bifulu biobio bia bita salama bimangu bia ngolo. Lors de son arrestation à Nkamba en 1921, Mvuluzi Kimbangu fut jugé et emprisonné à Mbanza-Ngungu, ancienne Thysville. Connu pour ses guérisons miraculeuses et ses pouvoirs de ressusciter les morts, il fut vu comme le sauveur de la race noire. Après son incarcération, il arriva épuisé à Mbanza Makukwa. Là, une intervention miraculeuse se produisit grâce à l'eau qu'il fit jaillir. Nengwa Julienne, originaire de Mbanza-Ngungu, témoigne. Tukidi ku Mbanza-Ngungu, ngizidi kwa ku Mbanza Makukwa, ku bilanga tukwendanga ku mbanza ya Bangu. Maza mama, i mama tusala tekanga, i mama tunwanga, makutusadila, makutuvayikisila Papa Simon Kimbangu. Kina bankanga, ku batuka ko batuka, bu bakuma vana, mwene nsatu a nwa maza. Ya pema, pemene vana nti una vana. Mwene nsatu a maza. Telele basoda, lwenda lumbakila maza kuna mono yanwa. Basoda bayiza ka bamona maza ko. Banzuba, yani vo luyambula mono ngienda. Yani bu kayiza, wizi vayikisa maza. Nwini maza, utelela basoda, lukwenda luna nwa maza. Muna, i maza mama. I mama mavuluzanga nkangu ye nkangu. Toujours à Mbanza Makukwa, il se reposa sous un arbre et fit surgir une source d'eau, aujourd'hui un lieu de pèlerinage pour de nombreux croyants des églises Nzila Kongo. Le chef du village Mbakala rapporte. Nkumbu amu Papa Silas Kimbakala. Papa Silas. Ngina mfumu ya vata italanga vata dia Makukwa tatu, Lamba ne Kongo. Wala tutondele, ntangu bakanga Mfumu Kimbangu na Mbanza Nkamba, bayiza ye mindele. Balwaka vava, balomba maza. Bau vo, lwenda kuna ndimba, lwenda tala maza. Basoda bo bamindele balwaka, maza nkatu. Yani Mfumu Kimbangu wakala wakangama, ye walwaka yani mosi kuna maza. Wasambila, wavata maza, bu basambila, Mfumu Kimbangu bu kasambila, bakidi nkawu ani, budidi, allez vete, allez maza mavaikidi. Banwini maza. Allez bavutukidi, banafutuka ni ko kakangama. Yandi tuka vuka bavuka. Wizidi muna vérité. Muna diambu dia kutoma ka utoma. Un autre témoignage de Mbuta Salazaku, secrétaire de l'église Lumière à Kisantu, illustre le profond impact spirituel de Mfumu Kimbangu. Mono nkumbu ame Tata Salazaku. Salazaku, ngina secrétaire mu dibundu dia Ntemo dia Mbanza Velela. Mais ngina si témoignage sa fioti concernant Mfumu Kimbangu. Mono yakala muntu a mpaka, yakala kwikila Mfumu Kimbangu ko. Mais 2006 yabaka vision, Mfumu Kimbangu wamvaikila ye Mama Mwilu. I dina yakwikila ko, mu diambu mono kibeni yakotisa mianzi mu église de réveil. Nzeye Bible, nkama bavova mu Bible. Mais kina yabaka témoignage, bantela mu 2006 que nge si wakala nsambidi mu église des Noirs, mono yavova non, mu diambu mono nzeye Mfumu Yesu. Mais 2022, ngizi kota mu Nzila Kongo ya Mpeve ya Nlongo, mu nkumbu ya Mfumu Kimbangu. Ngita mona masivi ma mpila mu mpila, mu Ngunza Zoka. Bantu beta bela, beta niaka, bilau beta vuluka, mizimbasu, mabidi, mabidi. Raison pour laquelle mono kibeni ntudidi malu mame mamole mu Nzila Kongo. Mfumu Kimbangu, yandi una mvuluzi ya beto bandombe. Aujourd'hui, beaucoup poursuivent le combat de Mfumu Kimbangu et honorent sa mémoire. La lutte qu'il a initiée et menée n'est pas oubliée. Elle continue de vivre en eux. Les témoignages de ses œuvres résonnent à travers le monde. Rappelons la force de son héritage. Que son nom traverse les âges, car son être spirituel demeure une boussole pour la liberté et la dignité des Noirs à travers le monde. Arnold Zanzala, Rateco, Makukwa.